थौं शुटिङया झ्वलय् थुगु म्ये ज्वःम्ये सः बियादीम्ह म्ये हालामि मिना प्रजापति नं थ्यंकाः झायाच्वंगु दु। वय्कः नेपाल आइडलया सिजन 2 या सेमी फाइनलिस्ट नं खः। ज्वजलपा मिना प्रजापति जु। छिं थुगु म्ये मिसा सःकथं चाहिँ सागरजी नाप सः बियादीगु दु। छितः गथे ताः थुगु म्ये? एकदम हे न्ह्यइपुसे च्वंगु म्ये खः। सागर दाइ नाप नं गन आकाझाकांया नापलाः धाइ। आकाझाकां नापलाः, आकाझाकां ग्वारामरि न्याःथाय् नं नापलात मखु ला। थुगु ज्वःम्ये झी बुद्ध सायमि दाइथाय् स्टुडियोय् वनाः नापलाः नं मखु ला झी। दाइथाय् नापलाः। हजुर। अले अन चाहिँ थ्व म्ये न्यंकूबलय् नं बांलाः, न्ह्यइपुसे च्वंगु। न्ह्यइपुसे च्वंगु खः। खः। हजुर। हस्, यक्व यक्व सुभाय् दु। छिगु झीगु नेपाल भाषा संगीत ख्यलय् अझ भविष्य उज्ज्वल जुइमा, झीगु नेपाल भाषा संगीत ख्यलय् अझ च्वन्ह्याके फयेमा धकाः झीगु पाखें भिंतुना नं दु। यक्व यक्व सुभाय् दु। हस्, सुभाय् दु। ज्वजलपा सकल हनेबहःपिन्त। थौं छगू तसकं न्ह्यइपुगु यइपुगु पति झी नेवाः तजिलजिकथं चाहिँ झीगु नसा ज्वलं, झी नेवाःतय् जक हे नसा ज्वलं धायेमाली ग्वारामरि विषयलय् म्ये च्वयादीम्ह वरिष्ठ रचनाकार थन झीगु न्ह्यःने दु। ज्वजलपा। आः छिं चाहिँ थ्व झीगु मरियागु पति, थ्व च्याय् थुनाः नयेगु पति मरियागु पति रचना गय् यानाः यानादिया धयादीत छकः चाहिँ इनाप यानाच्वना। झी नेवाःत अप्वः नं न्हापांनिसें सुथसिया चाहिँ कौला यायेबलय् ग्वारामरि नयेगु झी छुकिया मचांनिसें ल्यासे ल्यायम्ह बुरातय् सुद्धा यःगु पति थ्व म्ये, थ्व चाहिँ मुलुं चाहिँ थ्व मरि। नसा खः ग्वारामरि धकाः धइगु। अले जितः चाहिँ नि म्ये च्वयेगु झ्वलय् थ्व ग्वारामरि विषयलय् नं छगू म्ये छाय् मच्वयेबलय् धकाः धइगु चाहिँ नि जिगु दिमागय् वःबलय् अले जिं चाहिँ थ्व कौला यायेत किलागलय् ग्वारामरि न्यायेत वया धकाः थ्व झीगु चाहिँ मुलुं ऐतिहासिक थाय् नं खः किलागः धकाः धइगु। न्हापा नं कि चाहिँ थ्व किलागलय् चाहिँ झी इतुंबाहालं पिहां वयेथाय् लाक्क छगू फल्चा ग्वारामरि पसः नं दु। आः चाहिँ मदये धुंकल। द व वया चाहिँ लुमना वयाः जिं उकियात दिमागय् तयाः चाहिँ थ्व कौला यायेत किलागलय् ग्वारामरि न्यायेत वया धकाः धइगु चाहिँ विषयलय् चाहिँ झीगु चाहिँ ऐतिहासिक थाय्‌गु नां नं उल्लेख यानाः चाहिँ थ्व म्ये चाहिँ जिं चाहिँ थ्व झी चाहिँ थ्व किलागःया पुलुकिसिया नं छकू चाहिँ नि उल्लेख यानाः चाहिँ थ्व थाय्‌बाय् चाहिँ झीसं लुमंकेमा चाहिँ थ्व चाहिँ सदांया लागि चाहिँ ल्यनाच्वनी धइगु हिसाबं चाहिँ थ्व चाहिँ झीगु थःगु पहःया चाहिँ म्ये चाहिँ रचना यानागु खः। अले थ्व म्ये रचना यानाबलय् छपिसं ग्वारामरि भपियादिया कि मभपिया ले? अवश्य हे, थ्व ग्वारामरि ला झी चाहिँ च्या त्वनेबलय् चाहिँ कौला यायेबलय् नयेगु हे नसा खः नि। थ्व ला न्हिं न्हिं धइथें चाहिँ नि नयेगु हे यानाच्वनागु खः। अले छि चाहिँ ग्वारामरि भपी जक सः कि दय्‌कादी नं सः? गुबलें गुबलें इलय्‌ब्यलय् फुर्सद यायेबलय् दय्‌का, तर दय्‌के सः का, उलि सः मखु, तर माःबलय् चाहिँ माःगुकथं चाहिँ सय्‌का चाहिँ तयेगु दु। माःबलय् सय्‌का कायेगु धइगु झीगु, हजुर, तःधंगु, हजुर, छगू, हजुर, हजुर, लसताया खँ खः। थ्व म्ये चाहिँ नि झी चाहिँ बुद्ध सायमि दाइयात चाहिँ नि क्यनाबलय् वय्‌कलं चाहिँ थ्व म्ये एकदमै बांलाः का, थुके लु जिं लय् तयाबी का, वय्‌कलं लय् व एरेन्ज जिम्मा नं कयादिल। लिसें चाहिँ थ्व म्ये हालामि सागर श्रेष्ठ नं अबलय् वया स्टुडियो झायाच्वंगु पाखें चाहिँ नि जिमिसं म्ये न्यंकल, वय्‌कलं तसकं यय्‌काः का थ्व म्ये चाहिँ जिं चाहिँ हालेगु। जिं हे चाहिँ नि थुके चाहिँ म्यानेजमेन्ट चाहिँ दक्व जिम्मा जिं हे काये का सागरजुं यानादिल। वय्‌कः छम्ह झी नेपाल भाषाय् न्हूम्ह म्ये हालामि खःसां वय्‌कःया चाहिँ नेपाली म्ये चाहिँ दु, न्ह्यागु मयाक चाहिँ न्हापा नं हाले धुंकूम्ह खः। थ्व चाहिँ वय्‌कःया नेवाः म्ये चाहिँ झीगु चाहिँ न्हापांगु हे म्ये खः। तर अय्‌सां नं वय्‌कलं बांलाक म्ये हालादीगु दु। लिसें चाहिँ मिसा सलय् चाहिँ झी नेवाः आइडल छम्ह बांलाःम्ह म्ये हालामि मिना प्रजापतिं एकदमै बांलाक सः बियादीगु दु। जि चाहिँ वय्‌कःपिनिगु थ्व प्रस्तुति खनाः एकदमै लय्‌ताः। थ्व मिना प्रजापति धाःबलय् झीसं चाहिँ नेवाः आइडल 2 लय् चाहिँ टप 5 य् लाःम्ह धकाः धाःसां नं वय्‌कः चाहिँ जिगु लागि चाहिँ मिसालय् चाहिँ फर्स्ट लाःम्ह हे जिं चाहिँ ताय्‌काच्वना। बांलाः। दन वय्‌कःया सः तसकं हे यः। वय्‌कःया सलय् थ्व जक मखु, जिगु मेगु नं छपु चाहिँ सोलो म्ये चाहिँ वय्‌कलं सः बियादी धुंकूगु दु। एकदमै वय्‌कः चाहिँ प्रतिभावान म्ये हालामि खः। वय्‌कःपाखें झीसं नेपाल भाषा संगीत ख्यलय् यक्व आशा याये थाय् दु। दु, दु, बांलाः। जितः नं तसकं यःम्ह म्ये हालामि खः। हजुर। यक्व यक्व सुभाय् दु। हस्। थुगु म्येया मेकअप आर्टिस्ट, अले लिसें चाहिँ म्येया निर्देशन नं जिम्मा कयाच्वनादीगु दु, झी मिरा, मखु ला, मिना कि मिरा? मिरा। मिरा बहिनी जु दु। ज्वजलपा। ज्वजलपा दाइ। छितः थ्व म्ये गथे ताइच्वंगु दु? म्ये ला एकदमै बांलाः नि, म्ये। रेकर्डिङ जूबलय् निसें हे जिं ला एकदम बांलाः यायेमाः थ्व भिडियो ला धयाच्वनागु दु, भिडियो। हजुर। खः। अले थुके चाहिँ बुद्ध दाइनं चाहिँ दक्व जिम्मा जितः बियादिल नि, हजुर। एकदम खुसी लागिच्वंगु दु। हजुर। छिं थ्व लगायत मेमेगु नं आपालं म्ये नं चाहिँ निर्देशन यानादी धुंकूगु दु, मखु ला? हजुर। अले छितः चाहिँ गथे ताइच्वंगु दु, थ्व म्ये डाइरेक्सन यायेगु ज्या गुलि तक च्यालेन्जिङ थें चाहिँ ताः छितः? च्यालेन्जिङ ला अथे खः, दाइ नाप ला, बुद्ध दाइ नाप गुलि ज्या याये धुन, बुद्ध दाइ, हजुर, नाप ज्या एकदम सजिलो। हजुर। अले व निर्देशन याःगु थें जिम्मा खः। हजुर। अले हानं कोरियोग्राफी नं, कोरियोग्राफी जि व महेन्द्र खड्गीजु मिले ज्या यानाच्वंगु दु। हजुर, हजुर। अले ज्या चाहिँ खासै थाकु ला लगे मजू। ए, का सुभाय् दु, छिं चाहिँ थ्व जिगु च्वसाया म्येयात छिं चाहिँ सफल यायेगु लागि चाहिँ थ्व मेहनत गु यानादिल, उकिया लागि जिं चाहिँ दुनुगलंनिसें सुभाय् बियाच्वना। लिसें थ्व नेवाः भाय् संगीत ख्यलय् छिगु चाहिँ अझ तःधंगु योगदान हे जिमिसं आशा यानाच्वनागु दु। हजुर, हस्, धन्यवाद। सुभाय्।